Бухари буриб хӀядис леб саби, рахимахуллах, عن عبد الله بن هشام, ГӀябдулла бин Гьишамзакан. Ихини укар, كنا, нуша дура укар, مع النبي, идвагчи цайна, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, إلى آخر الحديث. Идвагчи цайна дура укар, идвагнира ГӀумар асхӀябла някъ буцила, радияллаху гӀанху, فقال عمر, ГӀумарни укар сунезе. يا رسول الله, эй Аллагь Расул, ибукар, لأنت أحب إلي من كل شيء إلا من نفسي. Наб хӀу гӀяхӀял дигахъура ибукар, лебсахъайким гӀяхӀял дигахъура ибукар, дикем ахӀен ибукар ГӀумар асхӀябни. Ирвял идвагни ибукар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. لا, ай, хӀела иман таман хӀебурар, ихе вес бур хӀебурар, ГӀумар ибукар, идвагни, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Пикриухъун укар, ирвял ГӀумар асхӀябни ибукар, Аллагька хасавкар, наб хӀу лебсахъиким гӀяхӀял дигахъура укар, дикемра гӀяхӀял дигахъура укар ГӀумар асхӀябни. Ирвял идвагни укар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, «الآن يا عمر». Гьанна саб хӀела иман тамам убил или укар ГӀумар асхӀябни. ХӀера, дила узбе, ишди халкьла простойдеш. Ишдини уркӀила лебси секӀал дигӀянхӀебиру. Наб хӀу гӀяхӀял дигахъура укар, дикем ахӀенил. Ахтис жагайзес, ахтис урага ца показухас ана, ихунса калугу укар, ихтсадара, амъути уркурбечи одум цавре. Идваг дигахъни, дила узбе, идваг дигахъни адамла иман лебнила гӀяламат саби, адамла иман тамамунила гӀяламат саби, идваг дигахъни. Идвагни букар, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: «فوالذي نفسي بيده لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين», букар. «فوالذي نفسي بيده», дила чарх сунела кьудратизе, сунела мулкизе лебил Аллагь кевла кьасай букар, идвагни. ХӀушала цала иман атвайла бурхӀябурар букар, хӀушаб ну гӀяхӀял дигахъула вайкен, сунела дудешкемра, сунела бегӀтакемра, والناس أجمعين, лебсахъай халкькемра гӀяхӀял дигахъайкен, хӀушала цала иман тамамули хӀебурар укар идвагни. Саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Ца бар идвагни хутӀба бирхӀели, ца адам укӀи укар, يا رسول الله, эй Аллагь Расул, متى الساعة, Кьиямала бари мурт саби или укар. Идвагни ибукар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, «وما أعددت لها؟» Кьиямала барес се хӀядурбарада? Хьарбиулра хӀуни, хӀуни хӀядурбариб секӀал леву хӀела Кьиямала барес ибукар идвагни. Их адамни ибукар. Левукар, حب الله ورسوله, Аллагьра, Аллагьла Расул дигахънира левукар. Их секӀал левну хӀядурбарибил ибукар. Идвагни, «فإنك مع من أحببت», хӀед дигахъутачил урди букар, идвагни, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Ибра Абдуллазур Табарани, Табарани нури хӀядис секӀан леб, ца адам укӀи букар идвагичу, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, идвагизи ибукар. Ну хъули уй замана наб хӀу гьаниркур, я укар. Хъули кайиб замана хӀу гьаниркур, я укар. Ай, ихъа гьаникиб замана сабру хӀябарилла, сабру барес урули гӀягӀнили, я укар, хӀу киайкен. ХӀу кес дигур, я укар. Ирвял хӀела вебкӀара, дила вебкӀара гьанбуршура ну, укар. Нуни балуй саб, укар, хӀу идвагуначал, ихъун ахъил даражализи уруд гьалжайзи, укар. Ай ну ебкӀи вегӀла, ну, الله أعلم, кида урусал? Гьалжайза васлара ца удишайки урус укар. Ай, их гьанбикили, их вопрос абизули, авакӀибира хӀечу укар, ахъ адамни идвагизе, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Идвагни жаваб хӀегиб укар. Ирвял Аллагьни аят хурабариб, عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Или аят хурабарукар Аллагьни. Ил адам Аллагьисра, Аллагьла Расулисра мутӀигӀ вакӀибил, илдигъунти, ил адам урар илдигъунтачал, Аллагьни нигӀмат барибтачал. Чи саби илди? Идбагуни ва шагьидунира, марчибира, сиддикьунира والصالحين гӀяхӀти адамтачара урар укар. وحسن أولئك رفيقا, укӀуса Аллагь. Аятла ахирлизи, дагъ гӀяхӀти гъурдашунала ва ихтила укӀуса Аллагь, гӀязза ва жалла.